Sumak chishikuta charipaychi tukuylla kumpak rikuk mashiyukuna, imanashta kapankichi ña kay pachakunapi, Yamor pacha raymikunapi fiesta chayamukpan kay Otavalo kitikupi. Alilla, alillachu kapanchi. Kunan punllaku kay La Tulpa rikuchikupi parlakripanchi mama Teresa Bautista, pakarichik mama nipanchi kichwapika, españolpika atención tradicional del parto nipanchi, paywanmi rimakrinchi imashinakun pay atendishpa kapan, justo ña wawa wachakrihukpi nachu, ña paywan rimankapa ñalla tikranpanchi. Bienvenidos, bienvenidas al programa La Tulpa. Hoy estaremos hablando con la señora Teresa Bautista, quien es miembro de la Asociación de Parteras Pakarichi Warmikuna, asociación que funciona dentro de aquí del cantón Otavalo y atiende más que todo en lo que es en la medicina ancestral. Está ubicado en la calle Morales y Guayaquil. Para más referencia, al frente de la piscina Neptuno. Entonces, hoy vamos a conversar sobre lo que es la atención en el parto tradicional, en parto kichwa, ¿no? Mamaku, imanashta kapan, yalli shamushka kapay. Alli chishita charipay, tiíto. Alillaku kapani, kayman invitamushkamanta ashtaka pagui nini. Kaykuman rikupanki mama, ama yapata urakuma, kaykuman rikupanki, ñuka, de no ka nachu, o de no ka chaykumanpish. Mayhan ladokuman, de no ka kashnaku, medio llaki llaki. Así es, amigos, amigas, con la señora vamos a conversar sobre lo que es el atención del parto tradicional. Mama, kaypi nachu wawa wachiykukunamanta ashakuta rimakripanchi nachu, pero ashakuta nara chaykumanpacha chayashpaka, kay yachaykukunata, kashna ari yachaykukunataka, pimantata yachahuparkanki kashnakukunataka? Ñuka yachahuparkani, ñuka abuelita partera karka punta. Chay abuelitata katishpa purimanta yachahushpa kidapashkani. Y kikinka wawamantachu katipan karian, imashta karian? Ñukaka uchillamanta payta katishka yakukunata kunuchishpa chapak karkani, wawa ña llukshikpika ña armachichun, ñuka abuelita armachik karka, chayta ashta rikuriashpa, rikuriashpa kakpimi ña yachahuparkani, ña wawata armachitapish ña ayudak kaparkani. Chaymanta ña chay yachahuykukunawan kidapashkani. Mayhan comunidadmanta kapanki kikinka? Ñuka kani comunidad de Eugenio Espejo de Cajas. Chay comunidadpi nachu nipanki kikinllata nachu, wawakumanta kikinpa abuelitata katishpa, katishpa yachakupashkanki? Shuk parterakukunapish chashnallata kikinpa abuelitakushna tiyanrachu karian o ñapish chay horaskunallata ashakuta bajarishpa, bajarishpa karian, ña shuk ishkayku ima tiyan karian? Chay horaska tiyan karka hila abuelitakunaka, ñukapa tayta lado tiyakunaka ishkaypura, paypa mama pacha mamapash ñukapa abuelita pachapash partera. Chay llaktakupika ñuka riksikpika kimsa partera tiyarka. Chaykupilla ña kutin chay vecinokunapash partera tiyarka. Wasi kashkapi chay horaskunaka unkuchik karka hospitalkunata imaka na riksishpa. Y chaypika nachu ashtawan, ashtawan mama parterakukuna tiyakpika, wawakunapish allikuchu wacharinlla karian o imashakuta karian chay ratokunapika? Allima karka, chay ñuka rikuymantapachaka na wañuchishkakukunata imaka chay ñukanchik makikupi wañushka imataka na rikupashkani. Chayka ashtawan sanoku wiñan karka, kunanpimari ashakuta doctorkunapak purihushpa ashakuta na valilla wawakunapash llukshin yarin, yani. Irkilla wawakuna. Irkilla wawakuna, ari, puntaka alliku karkaka. Y chay nachu punta nihupanchi, kikin nachu nihupan, kikinpa ayllukuna, vecinokuna, shuk, shuk ladokunapish parterakukuna tiyapan karian nipanki, chayka mashna wata puntatashi parlanahunchi? Chay horaska ñuka hala mashna. Kaykamaka shuk 50 wataka. 50 años atrás nos comenta que dentro de su comunidad, desde la comunidad Eugenio Espejo de Cajas de... Chay horaska Pijalpima kawsarkani. Ah, Pijal. Pijal llaktapi. Pijal Alto nishka llaktakupi. Desde la comunidad de Pijal en sus tiempos, hace 50 años atrás, menciona que había muchas parteras en la comunidad, ¿no? De parte de los familiares o vecinos o otras personas también, y que los partos también se los atendía solo en los hogares, ¿no? Mas no en los hospitales como se lo hace casi hoy actualmente, ¿no? Y mamaku, nachu ña kashnaku shamushpa, shamushpa kapashkanki, chashna ña wawakunata unkuchishpa, kikinpa experienciakupika de pronto na wasipilla wachachishpa kapashkanki, de no shuk hospitalkunapi ima o centro de saludkunapi ima participashkankichu? Ari, hospitalpi participarkani shuk mashna, shuk picha watakuta karianka shina. Chaypika imashta hospitalmanka yaykushpa kaparkankichik? Kayka kanchipura imashchari organizarishpa chay horaska tayta Mario Conejowan shina ayudarishpama hospitalmanpish yaykurkanchik. Y chaypika imashakuta ña hospitalpika ari shamuychilla chaskikrinchimi nishpa kaypi kikinkunapish llankapankichik nishpa yaykuchiparka? Ashakutaka kulirahushpapish, pero ña ali tukushpa, ña alikuta, alikuman trabajayka trabajarkanchik. Kutin wakin compañerakunataka ninanta maltratapashka ninmi, como siempre turnopi, turnopi rihuymantaka na ashta gulpitaka rikuparkani. Ñukamantaka, ñukapika alimi karka. Chaypimi ashtawan yachahurkanchik, wawata na armachina kashka, ashtawan shina, chaypi ashtawan, imashna nisha, Cursokunapi, tallerkunapi, chaypi shina yachajurkanchik ashtawan. Pero lo mismo ñukanchik yachajuymantaka chayka, imash nisha, chay alcoholkunapi, chay gasakunapi, chay guanteskunapi, chaykunatalla ashtawan mirachimurka yachajuytaka. Ñukanchikpish shina puntaka siemprellata makikunata mayllarishpa, shina atendik karkanchik puntapash. Shina chaykunata ashtawan yachajurkanchik. Imashna nishpaka chay ashtawan limpio, limpiokuta atendinata, chaykunata ashtawan yachajurkanchik. Y mama, ña kay ñankuta kallarishpa nachu ña wawakunata wachachishpa ña puripanki? Primero kikinpa ña wachachishka wawaka mashna watakutashi chariparianki kikinkuka? Ñuka atendishkani, nachu nini, 12 años chaytaka ashta yariani, chaymanta mari kaykama cuenta rumanchi. Chaymi ña kawsajupara abuelomi payka. Ari. Y kunan horaskuka kikinka mashna watakutata charipanki? 66 rijupani. Miren nomás todo el tamaño de experiencia que tiene, ¿no? 56 años de experiencia en esto del parto tradicional y su primer parto a los 12 años ya ayudó, ya asistió para dar la luz a un nuevo ser vivo, traerlo a este mundo. Y chaykupi nachu nipanki, 12 añoskuta nipanki nachu, primero wachashka wawaku. Y chaykupika imashta kikinkupi sintiriparkanki, de pronto asha manchaykupish tiyarka, kushijuypash tiyarka, imashakuta kaparka chaykupi? Manchari ninanta tiyaparka, imapash tukunka yashpa wawa. Chayka ñukaka ashta musparishpa, armachishpa, ña findukukunawan pilluchishpa, mamaman ukllachishpa kakpika ña mamaka ukllashpa ña mamaka puñurka. Chay ñukanchik wawa mamaku tukuy ña llukshimurka, chaykutapish pamparkani ñukallata, chay pi aydapish illarkama chay horas. Paypa kusapish karuman rishka chay tiempoka, chay imacha, valle ninchik, chayman trabajashpa purik karka. Chayka ñukakulla, paypa primero wawapash uchillaku karka. Ñukakullami atendirkani. Chay nachu yanaparkan, aydapanki niparkanki, chaykuka ña kutin mashna watakuta chariparka, chay nachu ña wachashka wawakuta mamaka? Mama mashna watata charirka, chay imaka na tapushkanika, ñukapaka puntama karianka payka, ña ishkay wawayuma karka, ñuka chayra 12 añosllamari karka. Chayma tapuparkani de pronto, kikin 12 años y chayshuk wachachijukka, payka ñamari chay horaskunaka ña 17, 18 añosllama karianka, kayka musalla karka. Ñuka ishkay wawa, ishkay wawa, ari, ña shinama karka. Y mama, nachu ña chashna como seguimientota katishpa, nachu ashakuta rikushpa rikushpa wasin wasin rikurin, ña pipish ña wiksayu kani nishpa, imashata como kati kati seguimientota shinapankichik shuk ña pipish wiksayu kakpika, imashakuta cada killachu rikupankichik, o de pronto wakinpika wawakunapish ladun nin, chashnakunapika imata, imashakuta como cronograma o horario, tiempo tiempo rikupankichik? Kunanpika ña paykunamari ña wasiman shamun, shina ña kunanpika nachu tukuy examenkuna tiyan, chayka radiografíakuna nishka shamun, wawa tiyarishka nishka, shina wawa kinrayman sirijun nishka, shina shamukpimi ñukaka chaykupi aydani, chaykuta tawka kunanpi, pero kunanpika chaykunata aydani. Shina kunanpika ña hospitalman yaykushkamantaka ña chay examenkunapilla ña chaypi ña shinami kani nishpaka chaykunapi ña wawata derechashpa aydapani. Y puntakunaka nachu justo kunan rato nipanki nachu, radiografía, examenkunapish illakpika imashakuta karin? Paykuna nanachishpa shina kayman nanan, kay lado chankawan na ushani nikpi shamun karka, chaytaka shina chaspishpa takarishpa maypi umaku tiyakun chaytaka ñukanchik makiwanmari yacharik karka, chayka kay wawaka kayman satirishka kashka o kay wawaka puntaka na cruzarik karkaka, kunanpimari cruzarin, puntaka kanchik anakukuwan shina cinturasku hapirishka kashpachari na cruzarik karkaka ñuka yaypika. Tawka mamakuna unkushka derecho ni derecharita na derecharishpa ña yanka nanaywanlla ña apakpi apakpi ña unkuchik kashkani. Kunanpika ña wawakuna tiyarishka ninakun, wawakuna kinrayman sirijun ninakun, shina ña radiografíakunata surkushka. Y golpe nachu ña desde los 12 años chashna shampanki nachu, chashna yanapashpa aydashpa aydashpa shuk shuk warmikunata, imapish wakinpika ñana pacha wasipi kakrikpika kikinpash hospitalman kachapanllachu karianku, imashta kaparian chaykupika? Ña hospitalman yaykushkamantapachami ña chay hospitalmanka ñukapish chayashpa ña chaypi yaykushpa aydashpa ña riksishpama kachamuni. Puntaka na kachamuk karkanchikka. Ni shuk? Ni shukta. Wasipi unkushka karkaka, pipash na imapash pasak karkaka. O sea, hospitalpika mashna watashi ña kikinka kaparkanki, mashna watashi kanka hospitalman yaykushka kikinka? Ñuka ña chaymanta llukshishka? Na, yaykushka. Yaykushkaka mashna watachari karkani ya. O 20 años, 20 años de pronto, 10 años, 2001, 2002, 2003. Chay horaskuna chayma karka. Justo nachu Mario Conejopa pacha nipan. Chaypima karka. Yaykurkanchik. Algo totalmente curioso, ¿no?, que menciona acá la señora es que cuando atendía los partos en el hogar, jamás, jamás había enviado a personas al hospital. Pero desde que igual ella empezó un poco a colaborar, a trabajar acá en el hospital, acá hospital San Luis, Otavalopi. Ella también, ya después de que empezó a colaborar con el hospital, también ella ya luego también empezaba como a enviar, ¿no?, a las parturientas, a las personas que estaban embarazadas acá al hospital también. Algo medio raro para mí, no sé, no me puedo explicar. Y mamaku, chashna wakinpika nachu justo wawakumanta ladun o imakupish de pronto ukuku ima sucedikpika, ima hampikukunatata kachapan karianki, upiapachun o imakuwanpish hakurichun nishpa ima? O ukupi, ari, wawa ima alliku wiñachun, chashna. Embarazada kakpi. Ari. Chaytaka ñuka nishkani, shina mikuykuta, shina ñukanchik grano murukunata mikushpa, shina yakukunata ñukaka puntamanta na yapa kunu yakukunataka upiachi kachashkani, porque siempre fresco yakukuta upiana nikpi ñuka abuelita shina yakukunataka karak karka, chay shina chukllu akchakukuna, shina asha linazakukunawan, shina, caballo chupa ninchik chay hiwakukunawan, shina chay fresco hiwakukunata upiachik karkani. Chay golpe, solo frescokuta. Shina chirimanta ima kanka nikpika shina armachita sí, maski kay kunu hiwakukunawan armari nishpa nishkanchik. Shinallami yachakushpaka chay kashkawan kawsani kunakama. Y mikunakunawanka, ashtawanka de pronto imakutashi chashna wiksayuk kakpika mikushpa, mikushpa kana wawakupish alli, alli alli wiñan? Ari, chaytama nini, ñukanchik granokukuta ashtawan kachashkani, shina arroz cebadaku, shina morochoku, shina chay sarakuta timpuchishpa, chay saraku timpushka apikukuna, ima shinakunata mikuchunka kachashkani, shina unkushkapipish shinallata kachashkani, ama fideoskunataka mikukunki, chay fideoskuna imaka débil, débil tukunkimi nishpa, shinakunata nishkani. Y de pronto aycha hawakupinaka? Aycha hawakupika shina llama aychaku, wakinpi charishpaka shina, kanchik comunakunapika llama aychakuta ashtawan siempreta shina mikuk kashka. Llama aychaku, de repente wakra aychaku, ima shina pollo aychakukuna ima mikuchika mikuchinlla kashka. Pero ashtawanka llama aychakuta? Llama aychakuta ashtawan sano aychakuka nishpa chaykunata mikuchik kashka puntamanta. Shina kay zanahoria nachu tiyan, papa zanahoria, chaykunata ashtawan mikuchik kashka, chaykunaka purgantekunami nishpa. Chaykunata kunakama, chaykunataka advertipani. Sumakpacha, sumakpacha. Recuerden, amigos, amigas, estamos hablando con Teresa Bautista, quien es miembro de la Asociación de Parteras Pakarichik Warmikuna. Estamos conversando sobre lo que es el parto tradicional kichwa, ¿no? Desde la amplia experiencia que tiene la señora, desde los 12 años de edad, ya ayudó en el primer parto de una señora que ya tenía otros dos guaguas más. Entonces, una amplia experiencia. Y recuerden que esta Asociación de Parteras Pakarichik Warmikuna están ubicados, para más referencia, aquí en Otavalo, al frente de las piscinas Neptuno. Con esto regresamos luego de un pequeño corte comercial. No se olviden, amigos, amigas, dejar sus comentarios, dejar like, compartir. Recuerden, estamos en APAK TV en Facebook, en YouTube también estamos en APAK TV. Y recuerden también que estas entrevistas luego salen en el programa Bajo un mismo sol. También les invitamos a visitar nuestro canal, no, que diga, nuestro sitio web oficial, apak.tv, en donde ahí tenemos mucha amplia información de lo que es dentro de los territorios indígenas de toda la zona 1 del Ecuador también. Así que, amigos, amigas, regresamos luego de este pequeño corte comercial. Comienza tu día con Café Río Intag. Con la mejor selección de granos de café del Valle de Intag. Café con sabor a resistencia. No se olviden, amigos, amigas, de compartir esta transmisión en vivo para poder llegar a más personas y también compartir la sabiduría ancestral de los pueblos kichwas de aquí, Otavalo. Hoy estamos conversando con una señora que, como bien mencionaba, es miembro de la Asociación Pakarichik Warmikuna, experta en parto tradicional, quienes atienden de lunes a sábado en su horario de 9 a 4 de la tarde. Estamos hablando, como bien decía, con Teresa Bautista. Pero primero, antes de seguir conversando, vamos a ver unos comentarios que nos dejan aquí escritos, así que voy a dar lectura a unos comentarios. Gracias por seguirnos y sigan comentando. Dice Ana Lucía Taya, en su comunidad había hombres parteros, nipan. Nachu puntawakunaka, hariwakunapish tiyarka chashna parterokuna nishkawakuna ima? En Pijal. Ari, Pijalpi, Pijalata. Na? ¿Tiyaryan o? No, yo sí no he conocido, pero sí decían, pues, que hay, pero no he podido encontrar. Ya, bueno, por acá dice Ibe Darwin: saludos, madre mía, dice. Kikinpa churi saludajun yarin. Ibe Darwin. Saludos, madre mía, nin. Picharipish. Maya Cachimuel, saludos a la Pakarichik Warmikuna, que sigan fortaleciendo la medicina tradicional. Qué bueno que haya en Otavalo. Avelina Inlago dice: a seguir fortaleciendo y felicidades por conocer la sabiduría tradicional. Bueno, y por acá, bueno, a esas preguntas que están por allá vamos a ir. Bueno, ahora sí vamos a continuar justo ya con el momento crucial cuando un guagüito viene a la vida, o más bien dicho, cuando ya viene a ser parte de toda esta sociedad, cuando está con nosotros, ¿no? Mamaku, ña justo ña shuk wawaku ima ña wachana kakpika, chay wiksayuk warmikunaka imashta yachapan ña justo ña kay punllaku ima o kay semanaku imaka ñami kakripan nishpaka? Ña nanaytama charin, nanayta charishpama ña. Ima nanaykukunata charin? Segunma kanchik, según warmikuna, wakinka wiksakutalla nanachin, wakinka washa siki tullukuta nanachishpa atin. Chayka ña yallichishpa, yallichishpa atin, según chay ña ñuka rikuypika ña, ñuka ña takarikpika ña faltanapika faltan nini, ñalla kana kakpika ñalla kakrin nini, shina chaypika ña ñukaka purichini, ejerciciota rachini, shina chaykunata ña yakukuna ima karani, ña ejerciciokunata rachishpaka ña atichinilla, chaypi ña unkun. Wakinpika, o bueno, no sé, o pantatachu yajuni, chaki punkiykukunatapish rikupan. Ah, tiyanmi chaypash. Kunan shuk warmikuta shina rikujuni, chakikuna ninan punkishka, shina tantajushna punkishka purijun kunanpi. Pero faltanra, kay septiembre 15kunapa kanka unkunaka. Chaymi doctorpaman rinki nini, kunan ña ninika yachajushkamanta, ña doctorkunawan ayudashkamantaka ña doctorpaman kachanika, paykuna ña ayudashpa rikuchun. Chayka ña doctorkunaka chayka sulfateana ninata yacharkaka, chaymi. Chayka imata, pero? No sé, chay paykunaka chay shina nin, ñukanchikpika kutin ñukaka chay manzanilla yakukuta yanushpa chakikutaka churay nini kunuklla yakukupi. Chay ña kutin samarinkapa siririshpaka almohadakuta chakikupi churashpa siriri nini, wakinka yallichinlla chaykupash. Chayka ñana doctorpamanka rin, pero wakinka maymanta doctorpaman rin. Chaypika shuk imatachari churan ñari ña. Ñuka chaypi kashpa rikuk karkani, sulfateanchik nishkaka shuk indiciota churak karka. Chayka, no sé, sulfato nishka. Chayka ña cefálica nishpa ninajun chay doctorkunaka. Chayka ñukaka imamantashika shina rikurin yanika, shina punkishkakuna rikunimi, kunanpi shinata charijuni. Y mamaku, nachu ña justo ninajurkanchik ña, ña unku horasku ña wawaku charikpi ña shamunkapaka, ima imakuta ministiripan, porque wasikupillata nachu kapanchik, hospitalpika shuk pacha kapan. Wasikupika ima imakutata ministipan wasikupi wachachinkapa y ayllu ladukupillata nachu como chaykupi kankapa? Ima imakuta ministipan? Ñukaka wasipika shina ña chay, ña nijuni hospitalman rishkamantaka ña chay equipokunata charini, chay tijeras, chay pinza, tukuykuta charini, chaykunataka ña segurashkakuta charini, chaykukunataka ña chay esterilizashka nishkakunata charini, chaykukunawan ña atendi kallarini, ña wawa urmakpika ña, ña japini, ña chay cordón umbilical nishkakunataka ña chay pinzawan, pinzakunata warkuchishpa ashata shuyani, chay ña wawa mama urmakpi ña rikushpa, ña wawakuta rikushpa ña kuchuni, chaymanta ña fichachini, ña churachini, ña kayapami ña armachinkapaka rini. Ña mamakuta asegurani, mamakuta limpiachini, chaypimi kay jiwakukunata ñukaka ocupani. Kay jiwakukunataka ña yanushkalla ña kunukllakuta charini, chaywan. Kaykupika justo jiwakuta rimajupanki, ima jiwakutata charipanchik? Kaykumi malva blanca, malva blanca nishka kay, kaykumi aleluya blanca. Chaykukunata manzanillakuwan ima chapuchishpa yanuni, yanushkakuta, kunukllakuta ña chariryashpami ña chay aseokutaka rani mamataka, chayka ña unkushkapi, ari, ña wachashka jipapi. Chayka ña mamaka ña kayapaka jarilla pakarinllami. Y wakinpi chashna unkuy pachakupi justo ña wachakukpi, wakinpi shinchi nanaykuna shamun nikpi, chaykunapi de pronto shuk yakukunata imapish karapankichik? Ari, karanimi, mishki yakukuta karani ñuka siempre, o kashtuchitapish. Wakinkukunaka na valinlla, wakinkukunaka como desmayankapash atinlla. Chayka energía faltakpi shina yashpaka chay mishkikuta kashtuchini, jariyashpa ña atimunlla ña wawaka. Chayka mishki yakukuta karani shina asha chay millukuwan yanushka. Millukuwan o shukwanpish, simple milluku? Milluku alli kapan. Ñukapika chaykuta ocupapashkani, chay chukllu akchakuwan shina chapushpa yanushka listo charini. Ah, listo charipanki. Chaykuta upyachini shina jarro, jarro, alimanta, alimanta. Y mamaku, nachu nijupanki, bueno, desde que hospitalman ripashkanki nipanki, charipanki nachu tijerakunata, pinzakuna. Y puntaka imashta karin chaykuta na charishpa? Puntaka chaykunata na charishpaka ñukanchikka yanka chay ñuka mamita abuela yachachishkamantaka chay sukus ninchik, canasta nachu rukuyashka canastakuta, chaykuta charik karkani. Chaywan fitina, chaywan fitishpaka ni imata na injunan nishpa parlan karka payka. Kunanpika infectan ninchik, infectanka nishpa ninchik. Chaypika kay tuturakuta rupachishpa, polvoshpa churashpaka sano, ñapish sanoyan karka pupuka. O sea, rupachishpa chay pupukuta rupachinki. Na, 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 chay tuturakuta rupachishpa, chay polvoshpa, chay polvota shina churan karkanchik punta ñuka abuelawanka. Chaykunaka kunanka ña kunkanchik, chaykunaka maypicha ñana chaytaka ocupanchik. Vean nomás, quemaban un poquito la totora, dice, ese polvito, el polvito que estaba caliente, luego de haber cortado. No caliente, frito. Ah, frito, luego de haber cortado con la, ¿cómo se llama? Carrizo, nachu? Carrizo. Carrizo, de haber cortado el cordón umbilical con el carrizo. Amarraba con hilito. Amarraba con hilo. Yanka puchawan o ima puchawan? Chillu puchata siempre chaytaka charikarka. Imata chay chillu puchaka? Algodón puchaka yanka. Ah, algodón puchaka. Yura pucha algodón. Ya ven, vean nomás cómo era antiguamente, desde productos de la naturaleza mismo, casi nada, nada como en estos tiempos que están, como justamente mencionaba la señora Teresa, ¿no? El cuchillo, la pinza, los guantes. Bueno, un poco también por higiene. Me imagino que, bueno, actualmente un poco se puede ir complementando de las dos formas, ¿no? Pero anteriormente lo que pasaba también es que había como una lucha, una rivalidad entre de que la medicina, o mejor dicho, los partos tradicionales corren mucho riesgo y que mejor es llevarlos al hospital, o que vuelta cuando estábamos en la comunidad decían que mejor al hospital no, que mejor en la casa. También escuchaba eso, ¿no? Así sabías. Y kikinkuka chashna yuyaykutaka imashta yapanki? Allichu, na allichu, ashtawanka wasipichu ashtawan alli kapan unkuchinkapak wawakunata o imashta rikupanki? Kunanka ñukapika ishkanti ladopi alli rikuni, ñukapika ña atendishpa, ña yachajushkamantaka, ñukaka de pronto wasipika imapish tukuypapish yashpaka kachanilla o kumpashpapish rinilla, kumpaway nikpika rinilla kumpashpa. Chayka na kumpaway nikpika ripaylla nishpa kachanillami. Pero nallata risha, kaypi aydawaylla nikpika wasipi aydani, paykunapa propio wasipi aydani. Y chay, bueno, uyapashkani, imashcha na allikuta yaripani. Chay wawa mamata o placentaku nipanchik, chaykutaka wakinkunaka kanllama shitan o deno wakinmi wachachi horas kan tullpa ladokupi kunulla o pampan. Imashpata chaykukunataka shinan karka? Ñukanchik puntamanta yashpaka, ñukanchik abuelaka nin karka, maymanta pampana, juntuta allashpa shina tullpa sikipi pampana, ama wawakuna alkushna purichun nin karka. Hospitalkunaman rishpaka maypi shitanchari, maypi yakupi kacharinchari, chaymi wawakunaka shina alkushna purin nin karka. Chay nin tiyarka puntaka. Ajá. Ñuka abuelakunaka shina parla karka, maymanta pampachin karka. Ñukapish wasipi ña unkuchishpaka maymanta pampachun kachani, pampanmi. Kutin hospitalpi aydajushpapish, hospitalpipish ñukaka fundashpa wasiman apashpa pampaychi nishpa kachakarkani, hospitalpipash. Ah, vea nomás. Wakinka "¿Para qué voy a llevar?" nishpa na apakarka, wakinka mishu partidokunara shina explicakpi, imapata alli nikpika kushijushpa apan karka. Wakin runa gentera "¿Para qué voy a llevar?" nishpa ima nin karka, shina hospitalpi rikushkanchik. Wakinkunaka entendin, wakinkunaka na entendin. Ari, shinama kanchik. Y bueno, kaykupi shuk fundakupi, jiwa fundakuta rikushkanchik. Kay jiwakuka tawka jiwakuna ñukallata shina sisakuna ima tukuy jiwakunata tantachishpa, uku kashkapi chakichini, mantashpa shina, mandilkupi mantashpa chakichini. Kaymi ñukaka kutin ña unkushka jipaka kaykutalla upyapay nishpa kachani. Ima yurakukuna chaypi? Kaypika kan cola de caballo, escancel, taraxaco, aleluya sisa, kay killu sisaku mari ña kunkarkani chay. Kaypimi tiyan cáncer jiwa. Mashna jiwashi chaypika? Kaypika shuk nishpalla tukuy cuentashpaka shuk 40 jiwami. Sí, fue. Ángel jiwa tukuy. Una mezcla de 40, chaymi kaymi ñukapika ninanta ayudan infección de vías urinarias, infección de cuello del útero, tukuypami kayka, riñonkunapami. Chaymi ayudapan kay jiwakuka. Kay tukuy jiwa tukuyta yanunkapaka 25 litrospami. Kashnakulla japishpami litrokupika churashpa yanuchini kaypi. Kaypimi wawa mamapi rikurik kaycha. Kay yana chaki ima tukuyma tiyapan. Sumak pacha, sumak pacha. Chaymi kapan. Y mamaku, nachu kikinpash ña golpillata ña rukuyashpa, payayashpa, katishpa, katishpa kanchi nachu. Ari. Kikinpa yachaykunata, de pronto kikinpa ushikuna ima, ñitawakuna ima, yachajushpa kanajupanchu kashna parto tradicionalta? Mana yachajunka, nitaka nijunika, shuk ushikullami ashata enfermerapi katirka, chaypipash na ashta gustashpa kutin shukman cambiarirka. Chayka, pero ayudanmi payka ña shina jiwakukunapi shina tandachinkapa tukuypi ayudan ayudaytaka, pero ñuka chay shuk ushikukunapish shuk shukpi estudiashpa na katiparka. Chayka shuk vecinakuta, shuk ayllu kuytsakutami yachachijuni, paymi katijun. Payka kay Pakarichik warmikunapapash ña kimirishka purijupan. ¿Y imashta sintiripanki, wakinkunaka yachajunkapa munanajun y wakinkunaka na yachajushpa munanajun? Imashakuta rikupanki kikinka? Kay yachajuykuka na ama chingashka kapachun yani ñukapika. Siemprellata llaktakunapika minishtirin. Wakinkukunaka tiyanmi chay minishtikukunaka nimamanta hospitalmanka na rinayachin, chaypika maymanta llaktakukunapi ayudana rikurin. Chaypika ñuka ña payayay katini yashpaka yachajuy nini, chaymi ñuka shuk ayllu yachajujun. Ñuka llaktapika illanmari, ñukallami partera kani. Ña último. Último. Kuna horaka Cajaspi, nachu? Cajaspi. En Eugenio de Cajas, en, ¿cómo sería? Eugenio Espejo de Cajas. La señora Teresa Bautista, que tiene 66 años, lastimosamente es la última partera que está en la comunidad. Estas son realidades que, por una parte, son lamentables, ¿no? Que han despojado todo este conocimiento tradicional que había dentro de las comunidades y ahora de pronto solo están acudiendo a los hospitales en un sistema occidental que a veces también es abusivo con las mujeres que están en el parto dentro de los hospitales. Ha habido algunos casos, los he escuchado, por eso lo menciono. Y bueno, lo que me han comentado, de lo que he escuchado y de lo que he sabido también, algunas mujeres han tenido la buena experiencia de realizar el parto en sus hogares, más tranquilas, en su círculo familiar, al lado del fuego, o sea, como más cómodos también, ¿no? Entonces, estas situaciones también son como muy contradictorias, ¿no? Y mama, kaykupi shuk tapuykunata ñakti liishpa kagripanchi, por acá dice: "¿Después del parto le realiza el fajado y por qué?" Nachu, watachita, ari, watachita. Chaykutapish shinanchimi, wakin munaka munan, wakinka na munanchu. Ñukapi chay experienciata ninanta japishkani shina, imapish na kanchu, alli tukunchilla nishkaka, shinalla alli tukun, jipaman ña kutin ñukanchik wawa mamaku kunanpika infección nini, ñukapish chay infeccionkunata japishpaka, imapish ñukanchik wawa mamaku débil tukushpaka urayman katinlla kashka, tawkata shina tarini. Chaymi watachina pachami segura, ñukanchik rabadillakuna segurashpa kachun yashpami ñukaka ashtawan ña watachinkapaka nini. Wakinkukunaka na munanka shinalla kanllami. Y justo nipanki, wakinkunaka yankata jatarinkapapish munanlla. Ña chashna wachashka wawa jipawaka mashna tiempokutata samana y watarishpa kana? Kunanpika na siririnajunka. Puntami killakuta maymanta paktachik karkanchik. Y watashkakukuna. Watashkakukuna. Ñukaka kimsa punchakuta shuyashpami ña watachi kallarik kashkani. Wakinkukunaka shuk chusku viajeku, wakinkukunaka kimsa viajekutalla watarin. Kay San Rafael llaktakumanka killata watarin. Chaypi sí killata pacha watarin, punchakuta yalishpa, punchaku yalishpa shina watachini. Chaypi sí cuidarin chay mamakukunaka. Ñuka llaktamanka ña na cuidarinka. Pero chaypish nachu ashtawanka imakupish ñawpamanka rikurin unkuykuna ima? Ari, jipaman na, chaytama nini ña, ñukanchik wawa mamaku uray katishka nishka, ña kutin shamunajun. Chayka ña kutin watachina tukunika ña kutin. Chayka watachishpapachami alli tukun, chaypimi ña experienciakunata ashtawan ashtawan japini. Ñakti kaypipish shuk tapuyku tiyaripan, ¿es diferente la atención entre joven adolescente embarazada con una mujer adulta embarazada? Imapish cambiapanchu? Shuk wawallaku unkushka kakpi, shuk ña con experiencia ña kimsa o ishkay wawakuna ña charishka imaka, diferente atenciónchu o imakupish cambiapanchu? No, es igualllata. Lo mismollatami kapan. Wakinka chay unaypi tarishkakuna paya mamakunapash sufrin. Ña unkudura mamakunaka ña wakinpika picha wata yalipi tarinakun, chayka como primera vez chaypi sufrin. Kutin wakinka primera unkudurakunarapish ñapash unkun. Según la edad. Bueno, según la edad y según warmipish kanka, nachu? Ah, y cuidadopish chaypipish. Cuidado, ari, chay alli mikushkakuna fuerzayuk. Kamllayu, kamlla mikushkakuna. Ari, chaykuna fuerzayukkuna. Wakinka shina na valikukunaka kaparitalla kaparishpa ashta na utya unkuy tukun. Shina rikushkani. Ya, ya. Bueno, así amigos, amigas, vamos terminando con esta entrevista. Agradecemos la presencia de la señora Teresa Bautista, quien es partera tradicional, miembro de la Asociación Pakarichik Warmikuna. Como bien decía, están atendiendo, para más referencia, aquí en Otavalo, en el cantón Otavalo, al frente de las piscinas Neptuno. Atención de lunes a sábado de 9 a 4 de la tarde. Por último, mamaku, como, imashta nipash, como shuk yuyaykuta sakipay o mensaje nipanchik, nachu? Kashna ñukanchikpa como conocimiento tradicionalka ama chinkarichun, shukkunapash yachajushpa katichun, shuk mensajekuta karapay. Chayta ñuka partemantaka nipani, shina musu kuytsakukuna yachajushpa, ayudashpa, katishpachari alli kapanman, ama chinkarichun kay ñukanchik partera partekutaka, siemprellata minishtirin yani, porque doctorkunapika shukmi, na ñukanchikshna atendinchik, wasipika cuidadoswan jatachishkaku, na lluchullakuta sirichishpaka na unkuchinchik, killparishkaku shina unkuchipanchik. Chaytami musu kuytsakukuna yachajushpa katishpachari alli kapanman yani. Y kaykunapish comunidadpi ayudachun, porque kay pandemia yalishkakunapish chashna mamakuna ayudarka, nachu? Ñukanchikmi tawkata ayudarkanchik. Ñuka pandemiapika wasi kashkapi unkuchijurkani. Ya ven. Ya ven. Así que desde la palabra de la señora Teresa mismo también, aprendamos estas tradiciones, estos saberes ancestrales para que podamos atendernos de pronto dentro de las mismas comunidades. Puede ser que de pronto haya otras pandemias y no podamos salir de las comunidades, o no querramos salir de las comunidades mismo, hacernos atender en los hospitales. Con las experiencias que tuvimos mismo, ¿no?, estos años que pasaron, mucha de esta sabiduría ancestral, tanto de parteras, mama yachaks, curanderas se dice, o personas que saben desde la medicina ancestral con plantitas también, ayudaron mucho dentro de las comunidades, y eso fue algo que lo reconoció el Estado y los ministerios de salud también. Bueno, con estas palabras me despido. No se olviden, amigos, amigas, amigos. Esto es La Tulpa. Ya saben, por acá estaremos dejando la recomendación de algunos videos. Dejen sus comentarios. No olviden suscribirse al canal de APAK TV o al canal de YouTube APAK Otavalo. Conmigo, hasta la próxima. Esto es La Tulpa. Yupaychanchik, mashikuna. Paki, mama, Dios se lo pague. Antes que Dios se lo pague, aquí ni te llama. Pregunta más rápido, voy. Es que hablaban de las plantas, lo hablaban de eso. Sí hablé. Ah, sí, esta de aquí sí tocaría que coja, le muestre esto y todo. Sí, hombre. Sí, coge. A ver, pero jawaku, mama. Ah, kashna.